Hai guys, bertemu lagi di channel R9S. Oke, sekarang ini kami ada di kebun. Kebun sini dekat rumah. Kebun ini batas kami. Mau tanam sayur. Ini anak saya. Ingka, apa kau buat? Ha, cakap dia. Apa, mama? Mama kah? Oh. Ini sebelah sini kami tanam lehsun. Ini kalau di sini Tambunan kena panggil lehsun. Kalau di tempat kami ni kami panggil ganda. Di kampung saya lah. Ada juga yang sebut lehsun di sana, tapi di kampung kami, di Kota Belud, kampung saya, kami panggil ganda. Inilah ini, sini sedekat rumah ini. Ini nambaril. Tempat kami, kami panggil koribang. Koribang. Macam inilah keadaan awal pagi di sini. Sekarang ni sebelah sana saya akan potong rumput di sebelah sana. Meradu juga, membuat batas macam ni. Oke, kawan-kawan, demikian dulu video saya pada hari ini, dan kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Oke, bye-bye. Salam hormat dari saya, dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye-bye.